Adaunet a ngirwa a ngidi, tolimok Akuj Aburaam tama, "Tolem lokookon lo erai epei bon, Isaka lo imina iyong. Tolot nakwap a Moria, kipeyo iyong ngesi kaina, alomoru alo kedodikini ayong iyong." Tonyou Aburaam nataparach elilim tobil ngakito na ipeyore ngakipeyos. Tonyout kesi tolot nisek alimokinit ngesi Akuj atamar tolot. Toriko Isaka ta ngikasubak etich keng ngiarei. Ani akolongit na a ngauni, kingolik Aburaam akwap ngina elona. Tolimok Aburaam ngikasubak etich keng lu arukitotor tama, "Kidong ka esikiria nege, kilosi ayong ka edia ama elipa, ani erumor, atobongutu ni iyakasi esi nege." Kingit Isaka apake tama, "Be akim bo naga, nabo ngakito nu, nakaneni nyani imese ni ipeyoo?" Tolimok Aburaam tama, "Lokookang, elemuni Akuj alope imesek ni ipeyoo." Apotu kesi kirukosi aapei ani enangunete kesi ni alimokinit Akuj. Tosubak Aburaam ekeno a ngakipeyos, kaneni kinapak ngakito kidiama ekeno. Toen ngesi lokookeng Isaka, ani erumor, kiper kidiami ngakito na ayakasi lokeno. Tolem Aburaam ekileng esaki akiar Isaka. Nakaneni tanyara emalaikat a Ekapolon Akuj ngesi anadis tama, "Aburaam, Aburaam, wara nyiitapa idia kori nyiiwan. Kainyo ayeni tokona ayong atamar ikerit iyong Akuj, ngesi pe kimikia iyong ayong lokookon lo erai epei bon." Kikeu Aburaam akou, taanyu nga emese lo angichakina ngaamwar namoni. Tolot Aburaam kirum emese ngolo, tolem toliwor akipeyos, kilunyokin nados a lokookeng. Tolimok Aburaam neni ekiro be, kiinakini Akuj. Tanyara emalaikat a Ekapolon Akuj Aburaam tama, "Ebala Ekapolon Akuj, ani isubea iyong ngakiro nugu, nyimika iyong ayong lokookon lo erai epei bon. Kapiari ayong iyong dir, sodi etalala ngalesea kon loger a ngikanyer alu eyakasi nadis. Etamarete ngibukui a akwap daang topiara kesi loger lo apiari ayong ngalesea kon." Ekisidi kanguna, tobilakis Aburaam ta Isaka ka ngikasubak etich luarei nawi.